Полицияын юӧртӧны, мый бӧрья кадӧ частожык пондісӧ гусявны велосипеддэз да малогабаритнӧй техника. Кытшӧмӧсь эмӧсь способбез, медбы ордйыны этшӧм гусясьӧмсӧ, видзӧтӧ миян одзланься материалын. Велосипед пыр вӧлі медэкологичнӧй да здоровье бурсьӧтан понда транспорт и отир коласын пользуйтчӧ ыджыт спросӧн. Но и гусясиссес понда кольӧм видзӧттӧг велосипед лоӧ медбур находкаӧн. Бӧрья кадӧ содісӧ закон дзугӧммез, йитӧмӧсь велосипеддэз да малогабаритнӧй транспорткӧт. С начала года на территории города Кудымкара и Кудымкарского района зарегистрировано около десятка преступлений, связанных с хищением велосипедов и малогабаритной техники. Большая их часть была совершена с наступлением весенне-летнего периода. Пять преступлений удалось раскрыть. В их совершении изобличены четыре лица. Как правило, это ранее судимые лица и нигде не работающие. Гусясиссес керӧны сы вылын неучӧт сьӧм. Ась кӧть и петӧ вузавны не сэтшӧм цена сьӧрті, кытшӧм вӧлі магазинас, но, кыдз позис тӧдны, велосипеддэз ӧння кадӧ сулалӧны недонтӧма. У нас есть разные велосипеды: детские, подростковые, взрослые. Цены варьируются также от комплектации велосипеда: горный или простой, спортивный, противоударные обода, дисковые тормоза или простые тормоза. Средняя цена велосипеда 6000 рублей. Унажыксӧ гусялӧны сэтшӧм транспорт, кӧда кольӧм ӧтӧрын и некин сы сьӧрын оз видзӧтлы. Мукӧдпырсяс жугдӧны замок да пырӧны гаражӧ. Эмӧсь ли кытшӧмкӧ способбез, медбы ордйыны гусялӧм? Вот специальные приспособления противоугонные для велосипедов. Подъезжаешь, пристёгиваешь, вынимаешь ключ, и всё. Ӧні, гожумын, кӧр отирыс радейтӧны гӧняйтны велосипеддэз да малогабаритнӧй транспорт вылын, сэтшӧм приспособлениеэз зэв коланаӧсь да пользуйтчӧны спросӧн. Полицияын жӧ эшӧ ӧтпыр казьмӧтӧны, мед эз кольӧ видзӧттӧг ассиныс транспорт. Надежда Кривощёкова, Евгений Фирсов, «Вести. Кудымкар».